السلام علیکم، اساں بیٹھے ہاسے اڄ زیتون ریسٹورنٹ دے جیڑھے اونر ہن، مالک ہن، اسد خان جتوئی صاحب، انہیں دے کٹھے۔ اسد بھئی، ڈھیر ڈھیر مبارکباد، تساں رائل بائی زیتون دی بنیاد رکھیے، مظفر ڳڑھ، شیر شاہ روڈ، محراب دے نال آ گھنو۔ جی ہاں، محراب نال۔ تہاݙے ذہن وچ کیا خاص ڳالھ ہے؟ کیونکہ ایں لائن دے اتے نا کھانا تاں ویسے مشہور ہے۔ کݙوں تساں کوئی وی ہک اچھی فیملی کوئی باقی ہوٹلیں تے او نہ ویسی۔ انہیں تساں آپ ونڄ تے ݙیکھو یا کوئی او کرو، انہیں دا فیملی والا ماحول کائنی۔ فیملی والا ماحول کائنی۔ جی۔ مطلب اے تساں فرسٹ پرائرٹی رکھی ہے۔ فرسٹ پرائرٹی ساݙی ہے کہ کوئی بندہ اتھاں فیملی واسطے آوے، بچے نال آوے۔ پلے لینڈ وی اچھا ہک اساں او کیتے۔ جیڑھا میں ٹوٹلی ایک ارادہ، خواب ہی میرا، اچھا ریسٹورنٹ اور میں اوندا اکیلا ہی رن کراں، میرا کوئی پارٹنر نہ ہووے۔ جیڑھا میرا سب توں ایہو ہی نا۔ ڈریم ہے۔ کیونکہ پارٹنرشپ والے معاملات وچ اساں ٻہوں دھوکے کھا چکے ہیں۔ تے ہی وجہ کنوں میں اپݨا اکیلے ہی ایک اچھا سیٹ اپ بݨائے، 500 توں 600 بندے دا۔ 500-600 بندے دی۔ جی ہاں، تقریباً۔ 500-600 بندہ۔ الحمدللہ۔ مطلب جیویں بینکنگ والے میٹنگ رکھیندے ہن، جی ہاں۔ انسٹیٹیوٹس والے ٹور رکھیندے ہن۔ بالکل صحیح ڳالھ۔ یا میڈیکل کالجز والے، جی ہاں۔ اور خاص کر جیڑھے گرلز دے کیمپس ہوندے ہن یا وزٹس ہوندے ہن، جی ہاں۔ انہیں واسطے بہترین جگہ ہے۔ بہترین، بیسٹ جگہ ہے۔ 300-400۔ ساݙا بیسیکلی جیڑھا ہال ہے انڈور، ہک انڈور ہے فیملی ہال۔ جی۔ فیملی ہال وچ 100 توں 120 بندہ آرام نال ایں ہال وچ ٻہہ سڳدے، 120 بندہ۔ ݙوجھا جتھاں کہ مجلس سٹنگ وی ہے، جی۔ جتھاں چیئرز وی ہن، پارٹیشن وی ہے، او اتھاں ٻہہ سڳدے۔ فیملی ہال دے واش روم ہر چیز سیپریٹ ہے، جینٹس دی ہر چیز سیپریٹ ہے۔ ݙوجھا اساں جیڑھا او ہال ہے، اے او پورشن ہے، او جینٹس پورشن ہے سارے کیتے۔ ٹھیک ہے۔ اساں فیملی دا بالکل اے گراسی لان، پلے لینڈ، ہر چیز اے علیحدہ کیتے ہے کو۔ مطلب ہوٹل ݙو حصے ڈیوائڈ ہے، ہک فیملی واسطے۔ جی فیملی واسطے۔ خرچ خانہ کائنی۔ خرچ خانہ کوئی نہیں۔ اساں نہ انج وچ ٹرک الاؤ ہن، نہ کوئی ٹرالے الاؤ ہن۔ اچھا۔ ایگزیکٹو فیملی آوے، او بڑا اپݨے آپ کوں سیکیور فیل کرے، اچھے لوگ اچھے اتھاں آون۔ ملتان مظفر ڳڑھ روڈ تے ہک ضرورت ہئی۔ سر، علی پور، جتوئی، ڈیرہ غازی خان، ایون تونسہ، لیہ، اے سارے اتھوں گزر کے ویندے نا؟ اتھوں گزر کے ویندے۔ اور سردار لوگ، باعزت لوگ، فیملی والے لوگ ویندے ہن۔ انوائرمنٹ دی کمی او تساں پوری کر ݙتی ہے۔ جی ہاں۔ ٹیسٹ کوں کیویں مینج کیتے وے؟ اے بڑا اوکھا کم ہوندا ہے۔ اچھا، ہک ݙو ݙینھ تاں ہر کوئی مینج کر گھندے نا، او ٹیسٹ کوں برقرار رکھݨ میں تاں آہداں بڑا مشکل ہے۔ میں پچھلے 4 مہینے توں اپݨی ٹیم ہائر کیتا ہویا ہے۔ اتھاں کر مٹن روش، مٹن روش دے بعد مٹن ربز سجی، کھڈا سجی۔ کھڈا سجی۔ کھڈا سجی میں چیلنج کریندا، تساں آؤ کھاؤ۔ تساں اگر آکھ ݙیو نا کہ بھئی اے کھڈا سجی ہوندے برابر ہے، تو اچھا سا ڈسکاؤنٹ کر ݙیساں۔ ݙوجھا الحمدللہ، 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 اساں 1% وی ہیندے اندر کوالٹی وچ کمپرومائز نہ کریسوں۔ اللہ، اللہ ویسے ݙیندا پئے، اللہ نے جیڑھے ساݙے رزق نصیب لکھ ݙتے، او ساکوں ݙیوݨے۔ ساݙا پاکستانی شیف کڑاہی دا لاہور توں ہے، اساں اتھوں اونکوں ہائر کیتا۔ ݙوجھا ہوندا آیا F-10 اسلام آباد توں۔ اسلام آباد۔ اسلام آباد توں۔ اچھا، ہک شیف لاہور ہو، ہک اسلام آباد۔ جی، اسلام آباد۔ ٹھیک ہے۔ او آپس دے کولیگز ہن، او ہن۔ ٹھیک۔ ساݙا جیڑھا مٹن کنا والا ہے، جیڑھے آہدے نا ساݙا کنا بہتر ہے، تساں اوویں سیم آؤ، اتھاں مٹن کنا چیک کرو، موازنہ کرو۔ ساݙے اندر ہک شیف نہیں، ݙو وی نہیں، ترے وی نہیں، چار شیف ہن ساݙے ہر اڈے تے۔ اچھا۔ اور سارے ایکسپرٹ ہن۔ ٹیسٹ دی ہی وجہ کنوں اساں کنوں ہن شاید جو تہاکوں اڄ ملسی، 6 مہینے بعد او ملسی، جیڑھا 6 مہینے بعد ملسی، او سال بعد او ملسی۔ اساں اوندے اندر کوئی ہو ڳئے۔ ٹیسٹ کوں برقرار رکھݨ اور ایندے تسلسل دے اتے تساں سارا انویسٹ کر ݙتا۔ بالکل ہی۔ اور ݙوجھی لنڈی کوتل کڑاہی او ساݙے کولے ہے، شنواری، دنبہ۔ کنافہ پچھلے 3 سال توں میرا ریسٹورنٹ فلیم بائی زیتون بݨیندا کھڑے۔ ملتان وچ ہر بندے کوں پتہ ہے کہ کنافہ اگر کھاوݨا ہووے تاں او فلیم بائی زیتون تے ویسو تاں او کنافہ کمال ملسی۔ او کنافہ اتھاں وی ہے۔ او کنافہ اساں زیتون ولیج خانیوال، لاہور موڑ تے او وی اتھاں وی ہے پیا۔ دبئی سعودی والے اتھوں آون، کیا کنافہ جیڑھا میں تاں کھادے ملتان وچ، کہ کیا اوہو ذائقہ انہاں کوں اتھاں وی ملسی یا کائنی؟ سر، سیم۔ میں تاں اودوں اچھا ہوسی۔ بہت سے دوست آکھدے نے کہ اساں اے سعودیہ وی کھادے، دبئی وی کھادے، لیکن تہاݙا بہت اچھا ہے۔ کیونکہ جیڑھا ساݙا شیف ہے، او پہلے آلریڈی سعودیہ رہ ڳئے۔ او اسی بݨیندا رہ ڳئے، سارا کجھ سسٹم ہے۔ پاکستان آیا، ول ساݙے کول آ ڳیا۔ کنافہ جیڑھا ہے نا، او بݨیندے۔ السلام علیکم، اساں بیٹھے ہاسے اڄ زیتون ریسٹورنٹ دے جیڑھے اونر ہن، مالک ہن، اسد خان جتوئی صاحب، انہیں دے کٹھے۔ ہک تے انہیں دے برانچاں ہن چنڳیاں بھلیاں۔ خانیوال وچ ہے، زیتون ولیج دے ناں نال، ملتان شہر وچ ہے، بچ وچ، فلیمز بائی زیتون دے نال۔ ہݨ اتھاں انہیں محراب ہوٹل دے نال بݨائے رائل بائی زیتون۔ اے انہیں سپیشل ایلیٹ کلاس ہے، ڈیرہ غازی خان دی پٹی تے جیڑھے فیملیز ہن، انہیں واسطے بݨائی۔ اور انہیں دا ہک چیلنج ہے کہ ایں ہوٹل دے اتے مٹن کنا، کھڈا سجی، آ کے اے ݙو ڈشاں ٹرائی کرو۔ اور تساں آ کے ایون اتنا وی آکھ ݙتا نا کہ اے فلاݨے ہوٹل دے برابر ٹیسٹ ہے، ولا اڄ تک ڈسکاؤنٹ ہے، لیکن تساں اے وی کینا آکھسو، کیونکہ انہیں دا ایک یقین ہے اور اعتماد ہے اپݨے ٹیم دے اتے کہ ساݙا جیڑھا کھڈا سجی دا تے مٹن کنا دا تے اوور آل جیڑھا ساݙا ٹیسٹ ہے، پورے جنوبی پنجاب وچ، پورے ایں ریسٹورنٹ فیلڈ وچ ساݙے جتنا کہیں دا معیار تے کہیں دا ٹیسٹ، کہیں دی کوالٹی کائنی۔ ہݨ تساں آسو، اتھاں کھاسو، ٹیسٹ کریسو تے ویڈیو دا فیڈ بیک ݙیسو۔ ایندے کنے پہلے تساں نہوے ݙے سڳدے۔ ہاں، کمنٹ وچ انشاءاللہ ضرور آکھ سڳدے وے کہ انشاءاللہ ویندے ہیں، کھاندے ہیں، ٹرائی کریندے ہیں۔ اوندے بعد تساں آ کے ویڈیو اچ آ کے کمنٹ ݙیوݨے، فیڈ بیک ݙیوݨے اور رائل بائی زیتون پیج دے اتے ونڄ کے وی ریویو ݙیوݨے کہ کیسا ہے۔ سلامت رہو۔ اڄ میں آیا ودا ہامی مظفر ڳڑھ والی پٹی وچ، اسد بھئی ہتھیں چڑھ ڳئن۔ میں کہ انہیں دے ریمارکس گھن گھنوں، تہاݙے نال شیئر کر ݙیوں، کیونکہ سارے ساؤتھ پنجاب وچ زیتون ریسٹورنٹ دے اتے جتنا اسد بھائی کم کریندے پئین، جتنا ذائقیں دے اتے کم کریندے پئین اور جتنا فیملیز دے ماحول واسطے کم کریندے پئین، شاید ہی کہیں ریسٹورنٹ والے کیتا ہووے کہ ہک ادھ کیتا ہووے، ہک ادھ برانچ پڑی ہووے، او الگ ڳالھ ہے، ترے چار، ہک پوری چین بݨاوݨ تے اوکوں سنبھالݨ ٻہوں اوکھا کم ہے۔ اللہ پاک انہیں دے رزق وچ برکت پاوے۔ لیکن ڳالھ اتھے ہی کھڑ ڳئی۔ ویسو، کھاسو، ولا کے کمنٹ ݙسیسو، کھڈا سجی، کنا تے کنافہ، کیا ریمارکس ہن، لازمی شیئر کریسو۔